მუჭო რაგადი ქიდიბჭყით, თი წუთშე კითხვებ გომჩქინდეს. მუშენ რე ცა ლურჯი? მუჭო გორჩქინდ მურიცხებქ? მუშენ მუთმოხვადუ თესხი უბედურება? სოვრეშე გობჩქინდით? მუშენ ღურუნა ადამიანები? ბრელ ხან რე ადამიანებს ოინტერესუნა თე კითხვებიშ პასუხები. ულირწკმა შედარებით, ამდღა ქიანა ინფორმაციაშ მიღება შემლებუნა. მარა მნიშვნელოვან კითხვები, ნამუთ ოხუ სიცოცხლეს, ტანჯვას დო ღურას, ამდღარ დღაშა უპასუხოთ რე დოსქილადირი. სო შილებე პასუხებიშ გორუა? ხომ ვაგაიკვირდუნა, მუჟამს ქიგეგენთ, ნამდა თე კითხვებიშ პასუხებ ირო რდ ბიბლიას? ბრელს ბიბლია მითეფიშ დო ლეგენდებიშ წიგნო მიორჩქ. თინეფიშ აზრით, ბიბლია დაჯვეშებული რე, ვარდა ძნელგასაგები. მარა მართალო ბიბლიას უღუნა პრობლემა, თუ ადამიანებს უღუნა არასწორ შეხედულებები? ხალხ ფიქრენს, ნამდა ბიბლიაშ მიხედვით ღორონთ განაგენს მსოფლიოს. მარა სინამდვილეს თაშ რენო თენა? თე ქიანა ხომ უმართუ რე. ადამიანების ცხოვრება ეფშა რე ჭუა დო ტანჯვათ, ლახალა დო ღურათ. ბრელ გაუბედურებული რე დო სიღატაკეს ცხოვრენს. მუჭო შილებე თენა იფრელი მოჸოროფე ღორონთიშ ბრალ დას? შილებე გაიკვირდან თიქ, მუდგას ბიბლია იჩიებ. ბიბლიას მკითხულენთ: მთელ ქიანა ბოროტიშ ხეს რე. შხვა სიტყვებით ქოფთქუათ, ამდღარ პრობლემებს ბოროტ მოკო რე. ბოროტ, ნამუთ ვერწყებენ თეშ მართუნს ადამიანებს. ათეშ გუშენ ადამიანებქ მუდგა ვემინდომან, თინებს იშენ ვამაგვარებენა ამდღარ პრობლემები. მარა ბიბლია სახიოლი ამბე ჭარ, ნამდა ირო ვეუაფ თაში. ღორონთიშ სიტყვაშე ბგებულენთ, მუშენ ვორეთ თეცალი დღას, მუჭო მაგვარენს ღორონთი იფრელს დო მუჭო მივერუათ პრობლემებს, ონდო თეს აკეთენდასი. ბიბლია სიცოცხლეშო მნიშვნელოვან კითხვებს პასუხენს, ნამუსეთ მსოფლიოს მილიონობით ადამიან სვენს. გოკონანო თქვა ხოლო მიღათ თე კითხვების პასუხები? იეჰოვაშ მოწმეებ ხიოლით დეგეხმარებუნა ბიბლიაშ გურაფას. ქუგოკონა ბიბლიაშ გურაფა-და, შეავსით ჩქინ ვებგვერდის მოჩამილ ანკეტა დო ართ-ართ იეჰოვაშ მოწმე ქუმგაკითხანა, ნამუწკმა ართო შეილებუნა იმსჯელათ ბიბლიაში თქვანო მოხუჯურ დრო დო ადგილს.